ཨེ་ནེ་ལྷར་བཅས་སྟོན་པ་སངས་རྒྱས་ཀུན་གྱི་ངོས། 84000 དམ་ཆོས་འབྱུང་བའི་གནས། འཕགས་ཚོགས་ཀུན་གྱི་དབུས་ན་ལྷང་ངེ་བ། དྲིན་ཅན་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཨེ་ནེ་ད་དེ་རིང་ང་དང་དེ་ནེ་ག་ཨ་ཟུག་གོ་ལམ་གཙོ་རྣམ་གསུམ་མི་དེ་ནེ་ག་ང་དང་ས་བཅད་ཧ་ལེ་དེ་ནེ་བསྟན་བཅོས་རྩོམ་པ་ལ་འཇུག་པའི་ཡན་ལག་ཨེ་ནེ་བསྟན་བཅོས་སྤྱིའི་ལུས་དངོས། ཨེ་ནེ་བཤད་པ་མཐར་ཕྱིན་པའི་བྱ་བ་གསུམ་སོང་། ཨེ་ནེ་དང་པོ་བསྟན་བཅོས་རྩོམ་པ་ལ་འཇུག་པའི་ཡན་ལག་ལ། ཨེ་ནེ་ང་དང་གསུམ། མཆོད་པར་བརྗོད་པ། རྩོམ་པར་དམ་བཅའ་བ། ཨེ་ནེ་ཉན་པར་བསྐུལ་བ། ཨེ་ནེ་ད་མདང་ང་དང་ཨེ་ནེ་མཆོད་པར་བརྗོད་པ་ཨེ་ནེ་སོང་ཚར་ཏེ་ནོག། ད་དེ་རིང་ང་དང་ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ནང་ཨེ་ནེ་རྩོམ་པར་དམ་བཅའ་བ། ཧ་ལེ་དེ་ནེ་རྩོམ་པ་གཉིས་པ་འོ་ཨིན་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་གཉིས་པ་རྩོམ་པར་དམ་བཅའ་བ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག། ཨེ་ནེ་རྒྱལ་བའི་གསུང་རབ་ཀུན་གྱི་སྙིང་པོའི་དོན། རྒྱལ་སྲས་དམ་པ་རྣམས་ཀྱིས་བསྔགས་པའི་ལམ། སྐལ་ལྡན་ཐར་འདོད་རྣམས་ཀྱི་འཇུག་ངོགས་ཏེ། ཇི་ལྟར་ནུས་བཞིན་བདག་གིས་བཤད་པར་བྱ། ཟེར་ཏེ་གསུངས་སེ་འདུག་པ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་དེའི་ཤོ་ལོ་ཀ་བོ་ཁེ་ཏེ་ནང་ཨེ་ནེ་ག་ལམ་གཙོ་རྣམ་གསུམ་མི་དེ་ནེ་གཞུང་འདི་ཨེ་ནེ་བརྗོད་བྱ་མདོར་བསྡུས་པའི་སྒོ་ནས་ཨེ་ནེ་རྩོམ་པར་དམ་བཅའ་བའི་གཞུང་ཅིག་ཨིན་ནོག་ཧ་ལེ། ད་སོང་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་ག་ལམ་གཙོ་རྣམ་གསུམ་ཨེ་ནེ་ང་དང་འདི་བསྟན་བཅོས་འདིས་ཨེ་ནེ་ད་བརྗོད་བྱ་ཡང་མན་ན་ཁོང་བསྟན་བཅོས་འདིས་ཨེ་ནེ་ད་ཅི་ཞིག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། ཨེ་ནེ་ལམ་གྱི་གཙོ་བོ་རྣམ་པ་གསུམ་ཨེ་ནེ་གསུངས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ལམ་གྱི་གཙོ་བོ་རྣམ་པ་གསུམ་མདང་ཞུ་ཁན་ནང་ཙོགས་ལ་ཨེ་ནེ་ག་ངེས་འབྱུང་། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས། ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་གསུམ། སོང་པ་སང་ན་ད་འོ་ན་ཨེ་ནེ་དག་ས་འདི་ཀ་ན་ང་དང་འདི་ཤོ་ལོ་ཀ་གཅིག་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ངེས་འབྱུང་ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས། ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་གསུམ་ཨེ་ནེ་ག་ཟུག་གི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། རྒྱལ་བའི་གསུང་རབ་ཀུན་གྱི་སྙིང་པོའི་དོན་ཟེར་ཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ཀ་ན་ཅི་བསྟན་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་ཨེ་ནེ་ངེས་འབྱུང་། རྒྱལ་སྲས་དམ་པ་རྣམས་ཀྱིས་བསྔགས་པའི་ལམ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས། སྐལ་ལྡན་ཐར་འདོད་རྣམས་ཀྱི་འཇུག་ངོགས་ཏེ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག། ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ། ཨེ་ནེ་ཇི་ལྟར་ནུས་བཞིན་བདག་གིས་བཤད་པར་བྱ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག། ཨེ་ནེ་ཙམ་ཞིག་ད་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ངེས་འབྱུང་། བྱང་སེམས། ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་གསུམ་གྱི་སྐོར་ལ་ཨེ་ནེ་ཨིན་ན་ཟུག་ལམ་གྱི་རིམ་པ་ཆ་ཚང་འཇིག་རྟེན་ནང་ཆ་དགོས་ཟེར་པ་སང་ན་མ་ཧ་ཅང་རྒྱ་ཆེན་མོ་ནོག། ཨིན་ན་ཡང་ད་ཙམ་ཉན་ཉན་ཅིག་ངས་དེ་ནེ་མདོར་བསྡུས་མདོར་བསྡུས་བཅོས་ཏེ་ཨེ་ནེ་གསུངས་ཏེ་ཞུས་ཏེ་ནོག། ད་དེ་ན་ཡང་ཨེ་ནེ་གོ་མའི་ཀ་ང་དང་ཚིག་པོ་ཧ་གོ་གོ་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཆེན་མོ་སོང་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་རྒྱལ་བའི་གསུང་རབ་ཀུན་གྱི་སྙིང་པོའི་དོན་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག། ཨེ་ནེ་རྒྱལ་བ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག། ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ཨེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སང་ཞུའ་ནོག། རྒྱལ་བའང་ཞུའ་ནོག། ང་དང་བཅོམ་ལྡན་འདས་སང་ཞུའ་ནོག། བུདྡྷའང་ཞུའ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ལ་ང་དང་ཅི་ཞུའ་ནོག། དུས་རྒྱུན་ན་ཆགས་པའི་ངོས་ནེ་ན་རྒྱལ་བ་ཞུའ་ནོག། ཧ་ལེ་རྒྱལ་བ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་འོ་ན་ག་ཟུག་གི་ཨེ་ནེ་རྒྱལ་བ་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། ཧ་ལེ་སྡིག་པ་དང་མི་དགེ་བའི་ཆོས་ལ་ཨེ་ནེ་རྒྱལ་བས་ན་རྒྱལ་བ་ཞུའ་ནོག། ཡང་ན་ཨེ་ནེ་བདུད་བཞི་ལ་རྣམ་པར་རྒྱལ་བས་ན་རྒྱལ་བ། ཨེ་ནེ་ག་བོ་བདུད་བཞི་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག། ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཉོན་མོངས་པའི་བདུད། ཕུང་པོའི་བདུད། འཆི་བདག་གི་བདུད། ལྷའི་བུའི་བདུད་བཞི་པོ། འོ་ད་སོང་པ་སང་ན་ག་སངས་རྒྱས་ཤིག་ཨིན་པ་ན་ཕར་ལ་ཨེ་ནེ་བདུད་བཞི་སྤང་དགོས་ས་ནོག། ཨེ་ནེ་སྡིག་པ་དང་མི་དགེ་བའི་ཆོས་ཐམས་ཅད་སྤང་དགོས་ས་ནོག། དེ་ན་ཚོ་ལ་ང་དང་ཉོན་མོངས་པ་དང་ཤེས་བྱའི་སྒྲིབ་པ་ཐམས་ཅད་སྤངས་ཏེ་མི་ནི་སངས་རྒྱས་གྱུར་ར་མེད་པ་སང་ན་རྒྱལ་བ་གྱུར་ར་མེད་པ་སང་ན་ང་དང་དུས་རྒྱུན་ན་རྒྱལ་ཏེ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག། ང་དང་དུས་རྒྱུན་ན་རྒྱལ་བ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག། མི་མཐུན་ཕྱོགས་ལ་རྒྱལ་བ། ཧ་ལེ་ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ནང་ཨེ་ནེ་ང་དང་ཨིན་བ་ཚུ་གནོད་སྐྱོན་ཅོ་ཁན་ངོ་ལ་རྒྱལ་བ་ཟེར་ནོག་པ། ད་དག་ས་འདིའི་རྒྱལ་བ་ཁེ་ཏེ་ནང་ཏེ་བོ་མ་ནོག། ག་ཁེ་ཏེ་ནང་ཉོན་མོངས་པ་དང་ཤེས་བྱའི་སྒྲིབ་པ་ལ་རྒྱལ་བ། བདུད་བཞི་ལ་རྒྱལ་བ། འོ་རྒྱལ་བས། གསུང་རབ་ཀུན་གྱི་སྙིང་པོའི་དོན་ཟེར་ན་རྒྱལ་བའི་གསུང་རབ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་དེ་ནེ་ག་གསུངས་པ་ན་ང་དང་ཆོས་ཀྱི་ཕུང་པོ་ 84000 གསུངས་ཏེ་ནོག། འོ་དེ་ཚང་མའི་དེ་ནེ་སྙིང་པོའི་དོན་པོ་ཨེ་ནེ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ངེས་འབྱུང་ཨིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག། ད་སངས་རྒྱས་སི་དེ་ནེ་གསུང་རབ་ཚང་མའི་གི་དེ་ནེ་དོན་སྙིང་པོ་ཙོགས་པོ་ངེས་འབྱུང་པོ་ག་ཟུག་གི་ཨིན་ནོག་ཟེར་ན། སངས་རྒྱས་ཀྱི་གསུང་ཐམས་ཅད་ང་དང་ཕྱོགས་གཅིག་ཏུ་བསྡོམས་བཏང་ན་ཨེ་ནེ་ག་ནོག་ཟེར་ན་མྱང་འདས། ཡང་མེད་ན་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཕྱིར་དུ་གསུངས་པ་སང་ན། ཨེ་ནེ་ང་དང་ག་ཁེ་ཏེ་ན་རྟེན་འབྲེལ་བསྟོད་པའི་ནང་ཏེ་བོ་གསུངས་སེ་འདུག་པ་ལེ། ཁྱོད་ཀྱིས་ཇི་སྙེད་བཀའ་སྩལ་པ། རྟེན་འབྲེལ་ཉིད་ལ་བརྩམས་ཏེ་འཇུག། དེ་ཡང་མྱ་ངན་འདའ་ཕྱིར་ཏེ། ཞི་འགྱུར་མི་མཛད་ཁྱོད་ལ་མེད་གསུངས་སེ་འདུག་པ། སོང་པ་སང་ན་སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་ཀྱི་ཕུང་པོ་ཙམ་ཞིག་གསུངས་ན་ཡང་ཨེ་ནེ་མཐར་གཏུགས་ན་ཨེ་ནེ་མི་གནས་པའི་མྱང་འདས་ཐོབ་ཕྱིར་དུ་ཡང་མེད་ན་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཕྱིར་དུ་འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་ཆེད་དུ་གསུངས་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་ག་ངེས་འབྱུང་ཡང་ཨེ་ནེ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཨེ་ནེ་ངེས་འབྱུང་ཡང་ཨེ་ནེ་ང་དང་འཁོར་བ་ལ་ངེས་པར་འབྱུང་བ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནེ་ག་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ད་ཡང་མེད་ན་རང་ཉིད་ ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ནང་འཁོར་བའི་གནས་ལ་ཨེ་ནེ་ག་བདེ་བ་མ་མཐོང་བ་ཨེ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རང་བཞིན་ཅན་དུ་མཐོང་སྟེ་ཨེ་ནེ་དེ་ལ་ཡིད་སུན་ཏེ་ཨེ་ནེ་དེ་ལ་ངེས་པར་འབྱུང་སྟེ་ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ནང་ཐར་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་འདོད་ཅིག་གི་བློ་ཞིག་སོང་པ་སང་ན། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་དེའོ་ངེས་འབྱུང་སོང་པ་སང་ན་རྒྱལ་བའི་གསུང་རབ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྙིང་པོའི་དོན་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ངེས་འབྱུང་ཡིན་ནོག། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་རྒྱལ་སྲས་དམ་པ་རྣམས་ཀྱི་བསྔགས་པའི་ལམ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པ་ཧ་ལས་མདོར་བསྡུ་ན་སངས་རྒྱས་དང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་ཚོགས་དང་ཚང་མས་བསྔགས་པའི་ལམ། འོ་ད་ལམ་དེ་ཚང་མའི་ནང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ལ་ཆ་སའི་ལམ་ཚང་མ་སང་རྒྱལ་ཤོས་པོ་ཚང་མ་སང་དྲག་ཤོས་པོ་ཅི་འདུག་ཟེར་ན། ག་ཁེ་ཏེ་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས། སྐལ་ལྡན་ཐར་འདོད་རྣམས་ཀྱི་འཇུག་ངོགས་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་སྐལ་པ་དང་ལྡན་པའི་གདུལ་བྱ་བདེན་པ་ཆོས་ཀྱི་གོ་སྐབས་ཡོད་མཁན། ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་སྒྲུབ་བྱ་སའི་གོ་སྐབས་ཡོད་མཁན་ནི་སྐལ་ལྡན་གྱི་གདུལ་བྱ་རྣམས་ཀྱི་ཐར་འདོད་རྣམས་ཀྱི་ག་ཐར་འདོད་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་དགྲ་བཅོམ་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་འདོད། ཡང་མེན་ན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་འདོད། འོ་ཟུག་ཡོད་མཁན་ནང་ཚང་མས་ཀྱི་འཇུག་ངོགས་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ད་ལམ་ག་ང་དང་ཡུལ་ཅིག་ག་ཆ་ལ་ཡུལ་དེ་ལ་ཆ་ལ་ཡུལ་དེའི་ལམ་པོ་ཁག་ཅན་བྱེད་པ་སང་ན་ལམ་དེ་ན་མ་ཆ་ཡུལ་དེ་ཀ་སླེབས་པ་མེ་ནོག་པ། སོང་པ་སང་ན་འོ་སྐལ་ལྡན་ཐར་འདོད་རྣམས་ཀྱི་འཇུག་ངོགས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བའམ་ཡང་མེན་ན་ང་དང་སྟོང་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་ཞུ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ངེས་འབྱུང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་གསུམ་པོ། འོ་ད་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་བདེན་པ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་བྱ་སའི་ལམ་ཡོད་ནང་མེད་ནང་ཡིན་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ཡོད་ན་དག་ས་ང་དང་དེ་ནི་ལམ་གཙོ་རྣམ་གསུམ་མི་ཕྱག་དཔེ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་བརྗོད་བྱའོ་ཅི་བཅོས་ཟེར་ན་ངེས་འབྱུང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་གསུམ་ཡིན་ནང་ད་དེ་ངེས་འབྱུང་ནང་དེ་ཚང་མ་ཞིབ་ཅིང་ཕྲ་བ་ང་དང་ཡོད་ན་ཡང་ཐོ་རས་ན་ཞུ་ཅེས་ནོག། སོང་པ་སང་ན་དེ་ཀ་ན་དག་ས་མདོར་བསྡུས་ཤིག་བཅོས་ཏེ། ཇི་ལྟར་ནུས་བཞིན་བདག་གིས་བཤད་པར་བྱ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ག་དེ་ནི་འཇམ་མགོན་བླ་མ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོས། ཁོང་རང་ཨིན་ན་ཟུག་གི་ཁེངས་སྐྱུངས་པའི་ཚུལ་ཟེར་ནོག་ད། ཨིན་ན་ཟུག་གི་འཇམ་མགོན་བླ་མ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཨི་ཙམ་དེ་ནི་མཁས་པ་ནང་ཨི་ཙམ་དེ་ནི་རྗེ་བཙུན་འཇམ་པའི་དབྱངས་ངོ་ཞལ་དངོས་སུ་གཟིགས་ཏེ་རྗེ་བཙུན་འཇམ་པའི་དབྱངས་ཡི་ཀ་ན་བཀའ་འཁྲོལ་གནང་བ་བཞིན་བཞིན་ཅིག་ཕྱག་དཔེ་ངོ་གསུང་ང་མཛད་ཅེས་ལམ་ གདུལ་བྱ་ལམ་སྟན་ན་མཛད་ད་ནོག་ད། ཨིན་ན་ཡང་ཁོང་རང་མ་མཁྱེན་པའི་ཚུལ་བཅོས་ཏེ་ཧ་ལས་ཁོང་ཨི་ཙམ་ཐུགས་ཉམ་ཆུང་ཡོད་མཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ཧ་གོ་རུག་ལེ། དཔེར་ན་ང་དང་ཙོགས་རེ་ན་ང་དང་ཆོས་ཀྱི་གནས་ལུགས་ནང་དཔེ་ཆ་ཡང་ཕྱག་དཔེ་ངོ་ནས་དོན་དག་ཙ་པིག་ཤེས་ཙམ་པོ་ཅིག་ང་ཡིན་ང་ཡིན་ང་ཤེས་ཟེར་ང་མ་སྟོན་ན་སུ་སྟོན་ན་ཟེར་ང་རྒྱལ་ལས་འོང་ནོག་པ། འོ་ད་འཇམ་མགོན་བླ་མ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོ་སི་གསུངས་ཟེར་ཇི་ལྟར་ནུས་བཞིན་བདག་གིས་བཤད་པར་བྱ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ང་ད་ཙམ་ཞིག་ཉན་ཉན་ཅིག་ངས་མདོར་བསྡུས་མདོར་བསྡུས་བཅོས་ཏེ་གསུངས་ཡིན་གསུངས་སུ་འདུག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་ནུས་བཞིན་བདག་གིས་བཤད་པར་བྱ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ད་ང་དང་དུས་ལ་ཁེ་ཏེ་ན་རྩོམ་པར་དམ་བཅའ་བ་ཟེར་ནོག། རྩོམ་པར་དམ་བཅའ་བ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ག་ང་དང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཕྱག་དཔེ་བཀའ་དང་བསྟན་བཅོས་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་མང་ཆེ་བའི་ནང་ལ་ཅི་ཡོང་ནོག་ཟེར་ན་གོ་མའི་ཀ་མདང་ཞུ་ཁན་ནང་ཙོགས་ལ་མཆོད་པར་བརྗོད་པ་ཟེར་ཁན་པོ་མ་ཁག་ཆེན་པོ་ཆ་ནོག། གཉིས་པའི་ཀ་ཁེ་ཏེ་ན་རྩོམ་པར་དམ་བཅའ་བ། འོ་ངས་དཔེ་ཆ་ཨི་ཟུག་ཨི་ཟུག་ཞིག་རྩོམ་ཡིན་ཟེར་ཏེ་ཁས་ལེན་ཞུ་ཅེས་པོ་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ཁོང་མཁས་པ་པཎྜི་ཏ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་སོང་པ་སང་ན་མཁས་པ་རྣམས་ཀྱིས་ཁས་ལེན་ཅིག་མཛད་ཚར་ཏེ་སྟིང་ན་དེ་ཁས་ལེན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དམ་བཅའ་ཁེ་ཏེ་ན་མ་ན་ཨ་ཟུག་གི་དམ་བཅའ་དེ་ནི་ཕུད་ད་མེད་ཅོ་ནོག། དམ་བཅའ་ལ་ང་དང་ཁེ་ཏེ་ན་འདའ་ས་མེད་ཟེར་ནོག། འོ་ད་ཁས་ལེན་ནམ་མ་གྲུབ་ཚུགས་པ་དེ་ཚུགས་པ་བརྩོན་འགྲུས་རྩོམ་སྟེ་འོ་མཇུག་ཚུགས་པ་མདོར་བསྡུ་ན་མཇུག་སྐྱོང་ངེ་ཞུ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་གོ་མའི་ཀ་ན་འོ་ངས་དཔེ་ཆ་ཨི་ཟུག་ཨི་ཟུག་ཞིག་རྩོམ་བྱ་ཡིན་ཟེར་ཏེ་ཁས་ལེན་མཛད་དེ་ཡོད་པ་སང་ན་ཁས་ལེན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་མཇུག་ཚུགས་པ་སྐྱོང་ང་མཛད་པ་སང་ན་འོ་དེ་ལ་ང་དང་ཁས་ལེན་དམ་བཅའ་ཟེར་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ང་དང་གཞུང་དེ་དག་ས་ཤོ་ལོ་ཀ་གཅིག་པོ་ལ་ཅི་ཞུ་རུག། རྩོམ་པར་དམ་བཅའ་བ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འཇམ་མགོན་བླ་མ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོས་ག་ལམ་གཙོ་རྣམ་གསུམ་དངོས་གཞི་མ་གསུང་ང་སང་སྔན་ལ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་དག་ས་ང་དང་ཡོང་ཅེས་ཅི་ནི་ལམ་གཙོ་རྣམ་གསུམ་མི་ཕྱག་དཔེ་ཁེ་ཏེ་ན་བརྗོད་བྱ་ཅི་བཅོས་ཀྱག་ཟེར་ན། རྒྱལ་བའི་གསུང་རབ་ཀུན་གྱི་སྙིང་པོའི་དོན། ངེས་འབྱུང་། རྒྱལ་སྲས་དམ་པ་རྣམས་ཀྱི་བསྔགས་པའི་ལམ། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས། སྐལ་ལྡན་ཐར་འདོད་རྣམས་ཀྱི་འཇུག་ངོགས་ཏེ། ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ། སྟོང་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ། འོ་འདི་གསུམ་གྱི་སྐོར་བོ་ཁེ་ཏེ་ནང་ད་ཨིན་ན་ཟུག་གི་རྒྱ་ཆེན་མོ་ནང་ཟབ་པ་ནང་ཧ་ཅང་དེ་ནི་གཏིང་དཔག་དཀའ་བ་ཨིན་ནོག་ད། ཨིན་ན་ཡང་ཙམ་ཉན་ཉན་ཅིག་ངས་ཚིག་དེ་ནི་ཚིགས་བཅད་ཤོ་ལོ་ཀ་14ནང་མདོར་བསྡུས་མདོར་བསྡུས་བཅོས་ཏེ་བཤད་ཡིན་གསུངས་ཡིན་ཞུས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ག་ཁེ་ཏེ་ནང་ང་དང་ཡི་ད་ཐོ་རས་ན་ང་དང་ཡི་སྐོར་ཚང་མ་རེ་རེ་ན་རེ་རེ་ཞིབ་ཅིང་ཕྲ་བ། ཐོ་རས་ན་ཡང་ང་དང་ཨ་ཚིགས་ནུ་ན་ཡོང་ཅ་ནོག་སོང་པ་སང་ན། འོ་ངེས་འབྱུང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་གསུམ་བརྗོད་བྱ་ཅོ་ཀ་ནི་ཕྱག་དཔེ་ཤོ་ལོ་ཀ་ག་15འི་རྣམ་བདག་ཉིད་ཅན་ནི་ཕྱག་དཔེ་ཁེ་ཏེ་ན་ ཙམ་ཉན་ཉན་ཅིག་ངས་མདོར་བསྡུས་མདོར་བསྡུས་ཀྱི་ཚུལ་དུ་ཞུས་ཡིན་ཟེར་ཏོ། ད་ཙམ་ཉན་ཉན་ཟེར་པ་ཨིན་ན་ཟུག་གི་འཇམ་མགོན་བླ་མ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོ་ལ་མ་མཁྱེན་ཅ་ཞིག་དང་གསུང་རྩོམ་མ་མི་ཐུབ་ཅ་ཞིག་ཅང་མེད་ཀྱག་མེད་ན་ཡང་ཁེངས་སྐྱུངས་པའི་ཚུལ་ཟེར་ནོག་ང་དང་ཁེངས་སྐྱུངས་པ་ཟེར་ན་ང་མཁས་པ་ཡིན། ང་དྲག་པོ་ཡིན། ང་མ་ཉན་ན་སུ་ཉན་ནི་ཟེར་མཁན་པོ་མ་གསུང་ཨ། འོ་དེ་ནི་ཙམ་ནུས་ནུས་ཤིག་ཇི་ལྟར་ནུས་བཞིན་བདག་གིས་བཤད་པར་བྱ། བདག་ཟེར་ན་ང་ངས་བཤད་པར་བྱ་ཟེར་ན་ངས་ཨ་ཟུག་ཞུས་ཡིན་གསུངས་ཏེ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ད་ང་དང་ཨི་ཀ་ན་དག་ས་མདོར་བསྡུས་བཅོས་ཏེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་རྩོམ་པར་དམ་བཅའ་བའི་ཤོ་ལོ་ཀ་འདིའི་སྐོར་བོ་ ཚིག་ཉུང་ངུན་ཅིག་ན་ཞུས་ཏེ་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། འཇུ་ལེ།